Anu, mugo tibo rajo eh lah pane kelih lah rakyak balo jontro pengasuh ye duo hamo yo gapo. Ore duo lipah dale kapung dale negeri. Supayo hamo nok tanyo lah rakyak balo jontro, sapo dio tik tinggal lah, sapo dio tik mari male ning. Hamo lah mujo lah. Supayo hamo jadi rajo eh lah. Hamo lah keno saro mujo rakyak lah kijo tik peluh. Naik di sapo dio, naik di rajo nyo. Hamo jadi rajo 20 taun doh, hamo tok paka เผด็จการ, hamo paka ประชาธิปไตย, pengasuh. Nok tanyo lah rakyak balo jontro sio lah tik lah. Alah uzo sebak kareno. Hamo jadi rajo, hamo nok saro lah duit pitih. Walaupun deme hamo nok hata bomo kapung tok buleh. Pade bomo kapung hamo nok hata ko hospita. Tepakso hamo lah jadi rajo, hamo nok tanyo lah. Sapo dio tik uzo ke, kalu takdo hamo lah mujo, pengasuh. Tulai lah lagi anok yo, oh, ni abe pengasuh. Ai ku, silo koba ku. Tueku pengasuh juo lah adak duli tueku lah menyemoh lah duli tueku, jange wak ajak aji iro mestako tah di muko patik ku. Tueku lah sapa pia sapa maso buku bilo sedi pagi lah siak paka ye. Yakoh, duo tigo yakoh, hundo satu yakoh ku. Duli tueku dok rusing-rusing ko ano leh ka, dok sabok susoh ko ano leh ka, silo koba ku. Ah, ni lah pengasuh. Hamo lah ado lah cinto nok royak, pengasuh. Hamo lah ado janji nga Rajo Si Barung, pengasuh. Duli tueku dok sabuk dok janji nga Rajo Si Barung ku? Yo pengasuh. Kok mano ku? Hamo lah dok janji denga Rajo Si Barung, hamo nok ambik anok dio wak bini, pengasuh. Tapi lah mok cik mu la, dio tu nganung ni 3 bule doh, pengasuh. Jadi duli tueku dudok janji nga Rajo Si Barung tu nok ambik anok dio tu wak bini ku? Yo pengasuh. Hamo dok dari mok cik yo lah tak leh beso lagi lah buleh anok lah. Bo hamo doh nok buleh anok Si Barung tu, buleh mok cik yo buleh balom nganung, pengasuh. Yo ku. Lalu tu lah keno gi uka ku. Keno gi uka lah pengasuh. Mugo hamo jadi rajo lah, malu lah rato-rato pengasuh. Mugo hamo lah jadi rajo ni kecek keno ado lah oke. Du pegenge lah, po baso Sie panggi ต้องพูดแล้วต้องให้มีสัจจะ pengasuh. นั่นแหละครับ เราเป็นกษัตริย์ หรือว่าเราเป็นราชการเลย คำพูดกันไรเราต้องคิดให้ดีให้แลก่อนนะครับ เราเป็นในหลวงพูดแล้วต้องให้มีสัจจะนะครับ แต่ฉะนั้นแหละก็เพราะบุญบารมี ของท่านพระองค์ทั้งนั้นที่ประเทศชาติรุ่งเรือง ประชาชนมีความสงบสุขนะครับ ใช่แล้ว pengasuh เราเป็นราชการ เราต้องเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ทั่วตำบลหรือว่าทั่วหมู่บ้าน ฉะนั้นแหละครับ เราเป็นข้าราชการเราก็ต้องเข้าถึง เข้าใจ พัฒนานะครับ ใช่แล้ว pengasuh. Lah tu lah pengasuh, kito nok mitok lah pengasuh gi tu gak lah. Uka dijanji dio nyo. Kalu dio nok duit pitih, hamo nok wi duit pitih. Kalu dio nok rakyak hamo pong, hamo nok wi dio rakyak hamo, pengasuh. Mitok maah ku. Mengko tueku ni ore tuo doh. Mato pung kelabu doh. Kulit kamak angin. Kalu kecek pung kecek sajo, ke panam ngepek yo ku. Lah kelih lah tanyo Sawak, Saik pung ni wak mato ceroh, mengko wak werung ni. Doh juo. Oh, Sawak. Sawak. Oh, Sawak. Sawak. Oh, Sawak. Wak gapo ni So? Aku dok tanyo mung lah, mung ore ceroh mato tu kan, kai gamah Sawak. Dok wak, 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 namo kuba tak wak. Mung lah ore berung lagi, tai gamah lagi, eh? Ado wak bedika, wak bedike, wak belago gajoh, mung lah gamah. Mung nok gi turuk cari uka, yo dio. Gi uka nga rajo, eh kito janji tu nok gi uka nga Rajo Si Barung tu nok ambik anok dio wak bini tu. Pehe? Pehe mung, eh? Keno mung tak gi? Aku tak leh gi, mugo aku ke tuo doh. Tuo selalu, tadi make nasi buak, buak, buak tigo pingge, takpo, gagoh molek. Ah, gula sedak, gula kuning aku cau. Ah, cau selalu kalu hok free ni. Kalu make keda, nasi tamoh tu sikik dio kerak dio. Oh, kalu hok free. Ah, mace dio, wak, lamo selagi kito mari temu ngadak wak kito lah, wak. Tu lah tok de nasi dio tu kak we tu doh tak. Kon dulu, Iso. Buke nasi tu baru dok nanok tu. Apo tak? Takpo, nasi sejok lu takpo. Muak tigo pingge. Ah, pasa dio, wak, kito lapa, pasa dio. Tak leh tak wak suruh gi ambik atah bisa, tak nok gi ambik. นั่นแหละ ท่านก็รู้ว่าไอ้หัวโซ่เลย มึงไม่ทำไรก็ไปเอาต้นกล้วยให้แล้วล่ะ ใบตองเนี่ย ให้กูเล่นหนัง เดะกิจะเล่นหนังคืนนี้ โอ้ ไม่ได้ ท่านก็ อันเจ็บเอว นึกว่า buleh sakik pingge. Awak dio mau bagi popok. Wi, boh limo boh bah, kek boh kelik berak. Ah, doh tak soh kecek banyok lah wak. Ah, itu. Lah tu lah, bemak. Abih pengasuh, hamo lah malah nok kecek banyok lah. Mugo mok cik hamo dok menganung lah, nok gi masok dale setano. Mugo dio dok uzo denga nge. Jadi mok cik dok menganung weh ku? Yo pengasuh. Lalu tu lah pengasuh, hamo lah mujo nyo lah. Buleh menganung nyo besa. Mokcik menganung, ku. Yo, pengasoh. Lalu tak, abe lah duk janyi denga Gajo Si Barong. Kato nok ambik anok dio buak laki tu lah. Mitok lah pengasoh gi uka janyi. Takdo caping, ku. Lah tu lah pengasoh. Takdo caping, ku. Lah tu lah, malah kecek banyok lah. Lega lah keno sama, sayo pun ni pun atah cerah. Tu ku lah mitok maaf banyok-banyok dari aku. Muko tengku ni ore tuo doh. Mato ku wel gari doh. Kan dio nyanyuk ado tu. Tingak, tak tingak. Lah tu lah, lah tengku lah, jange wak aji-aji iro mustako, tapi muko patik, ku. Tengku nok masok wakah. Denga sute wak ama ibadak di denga di selah ado, ku. Lah, malin cito bagi nok kato lah mano nah. Selo khoba ku. Telain lagi anok yo. Oh, ni Abe Sama. มาครับ เบมะวันนี้มาด้วย มาแต่หัวรุ่ง มาเช้าเลย บายเลยครับ อ๋อ เบมะมาด้วยวันนี้ มา เห็นว่าเขาจะเล่นหนังนี่ ผมก็มาเลย มาดูหนัง แต่ว่าหนังดิกิ ดิกิ ดิกิ ไหนหล่าว ไม่เคยแลเลย ก็มาเลยครับ แล้วมูจู lah เบมะ Amo lah duk sabuk Be Mak. Amo duk sabuk Be Mak. Duk sabuk-sabuk kuano, duk usek-usek kuano, ku? Yak kito sabuk keno ado denge buku, yak kito kada keno ado denge bute, ku. Sabuk kuano? Amo lah duk sabuk Be Mak. Duk sabuk kuano lagi? Goye pun mai doh. Ado denge goye doh, berika pun ado. Ado belako, Be Mak. Ha, mari belako doh. Goye, dikik talung sing lagi. Berika nu. Dika tadang sajo ni mari keto hija tu. Dika Cik Uman. Dika piyo, Mak? Dika Cik Uman. Sagai mano Cik Uman, Be Mak? Oh, Cik Uman tu tu. Oh, baru kan kepalo tu. Mo tak cerak eh, Mak? Ado Cik Uman tu keno-keno tu. Janggok cepuk tu. Jelo doh tu lah. Cik Uman tu. Tu doh tuo dika tu. Nasi lagi, nasi tinggi-tinggi tu. Cakap eno, Mak. Mado make nasi tepi mung tu lah, telamoh nga mung tu. Bubuh gulo nga mung tu. Atau mungko anu, bese do nok gulo, gulo kuning mung do nok sama pelago tupoh makuk-makuk tu. Kak Wae duk dapo munyi, "Pai! Make-make ha, aku nanok doh ni duk buk pulok. Aku nanok doh leteh-leteh ni, pok mung ni mari make duk baloh pulok." Iyo doh tu duk baloh. Amo nga bese sokmo. Meme oh. Amo bese sokmo doh. Duk kalu samo doh. Amo dio apo? Pok anok amo doh. Oh, tu. Lah tu lah Be Mak. Nok mitok lah Be Mak gi uka, Be Mak. Uka ko ano, ku? Nok mitok lah Be Mak gi uka Gajo Si Barong, Be Mak. Amo lah ado janyi nok gi mbek anok dio wak bini, Be Mak. Tapi amo tak se, nok uka lah Be Mak. Gi uka lah janyi dio, Be Mak. Jadi doh aku nok duk nok gi uka janyi. Pado Gajo Si Barong. Gajo Si Barong, Be Mak. Oh, tak caping, ku. Be Mak wi royak, Be Mak gi uka buleh. Dana caping. Sebab nok wak isok ni dana caping mari belako ni. Denga besi. Cik Uman mari wak po weh, mari nga gajoh po? Bah gajoh-gajoh ni, gajoh pun mari kereto kudang, ha, mari, bagi hemak jo tadi. Doh selalu sai. Sorry nah. Dak tu lah gajoh. Padoh mari belako tak wak, oh, jadi sungo. Krrrr, maso kami lep lep isak. Tok katim lu gama sai. Gama, nah dak si banyok isak. Oh, duk gama sai. Oh, lagak tu. Lah tu lah Be Mak. Nok mitok lah Be Mak gi uka janyi lah, Be Mak nah. Tak caping. Buku uka ore ni Be Mak uka lah banyok ore doh. Sungguh. Be Mak duk uka demo duk baloh gahi, Be Mak gi uka pa ore doh. Supayo demo duk lahi, duk baloh. Duk rebuk harto, rebuk po tu. Dio Be Mak gi, leka, cerah selalu lah. Dio Be Mak gi katoh batoh tu. Buleh eh. Be Mak buleh sakik, pege limo. Ih, sai tok leh. Ai. Mung tengok dek sai kecek sapo dio ni. Wih, keno dek. Wak le bote kecek tahu po ni. Tak, tak. Tak, ko tu bok bagai, wak tu bek bagai tak wak. Apo? Tepo lu bagai tak wak. Mu tak kena ni, ni, ni. Ni bagai tok wak ni, dio wi di ku ni. นี่ รู้จักไหมนี่ ขวานฟ้าน่ะ ดำกัน tok wak เรานี่ให้มา ให้กูนี่ถือมานี่ พวกไอ้ แลให้ดีนะ Said อย่า cakoro นะ ไอ้ไร cakoro. Cakoro อย่า cican นี่ karun เลยมึงล่ะ Cakoro. Cakoro iki karung. Ya sorobo. Nak tepo sorobo ni. Ni seko pasa tak hupo ni. Pasa duk bucu nu. Nak tengok royak mai dekak ni lah mudoh. Pasa duk suko nu lah, gelak nu. Mai dekak ni. Oh. Tepo emak bobo. Bobo ka bubu, hah? Kena atah nakok ya. Oi, bubu sungguh Said. Ko sari ko ceroh. Mu ni gubung banyok eh, ko sari ko luah gubung. Kato ke selalu. Lah tu lah kayak bola jontro lah suko ke dio, amo lah mujur lah Bemak. Lah tu lah amo nak tok lah Bemak jadi ketuo. ผมจะตั้งให้เบมะเป็นหัวหน้า ไปแก้สัญญากับองค์ชายศรีบรม เบมะนะ ไม่พรื่อครับ ผมไปได้ ไม่พรื่อ ไอ้เรื่องแบบนี้หวานเจี๊ยบเลย ไม่เป็นพรื่อ หวานเจี๊ยบเลย Adoh, iya. Bemak kecek หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ tepo ya. Oh, หวานเจี๊ยบ ke? หวานเจี๊ยบ ke หวานเจี๊ยบ. Lalu tu lah, amo lah nok mitok lah, Bemak gi uka, Bemak nah. Lah tu lah, Bemak. Amo lah mujur lah Bemak, mitok lah, Bemak sanggup ye mo mujur, tak apo. Bemak sanggup. Bemak sanggup tak apo. Lah tu lah, amo lah malu lah di Rajo Si Barung, amo duk janji dio tu. Lah tu lah mitok lah Bemak gi uka nyo. Dah caping. Lah tu lah Bemak lah. Amo nak mitok lah Bemak gi turuk cari pado Rajo Si Barung, gi uka dio pado Siti Hajar, Bemak. Dio namo Siti Hajar. Iyo, Bemak. Lah tu lah selo Bemak. Ini gamah. Said. Said. Tepo Mak? Mu tahu dak ni? Tepo? Rajo tok ku di tepo mu tahu dak? Mu tahu dak? Dak, di tepo? Aku jadi ketuo. Bemak jadi tuo. Jadi tuo. Soho. Mu tahu dak tuo tepo? Mu tahu, mung kabo Bemak tuo dah mo le. Ai. Buke bek tu, ketuo, ketuo. หัวหน้า หัวหน้า. หัวหน้า. หัวหน้า mu tahu, mung kabo Bemak alop sa le. Buke. Aku jadi ketuo. Sungguh. Bemak jadi tuo sungguh. Malah gajoh. Tak buleh. Tak kapok tok wak ni buleh. Ni, ni, malah gajoh ni. Kecek menyicek. Aku jadi หัวหน้า, mu nak patuh di ku. Mu keno turuk jale, mu tak hogi dah di Rajo Si Barung tu. Di Siti Hajar tu. Turuk eh Mak. Ha. Ha, kecek nyok mari. Oh. Oh, beyoh eh Mak, oh. Bemak ni adoh, kecek awa selalu beyoh dio. Samak lagu tu. Ya, jadi tu, Samak ni kecek awa lagi, kecek banyok macam tu. Oh, masuk gegai kat alih ni. Pasa dio dah ajak etok dio jadi หัวหน้า dah. Bagi tanah lagi ni, bagi. Oh. Lah tu lah ajak jale ni. Lalu tu lah royak berlanjut nok gi uka janji lah rajo dengan Rajo Si Barung, lajak jale sena bling. Jut, jut. Yo. Gini Bemak berhenti cekong tengoh jale ni. Buat pula apo, Mak? เห็นจอดกลางทาง เมาเด้ สาเมาแล้วไหม Takdok mabuk, aku nok sorak mung lu. กูต้องประชุมมึงก่อน คือว่าเราจะไปในหมู่บ้าน หรือว่าในเมือง กูต้องอบรมมึงก่อน นั่นแหละ อบรม อบรมเนี่ย จอดกลางทางเนี่ย เดี๋ยวจราจรจับแล้ว มึงก็ tak pe ni rumoh oghe tak leh demo tengok, สงสัย demo pulo. Jadi Be Mak nok cicang, cicang mu dulu. Aku nok cicang dulu. Aku nok koyak di mu lu, อบรม dulu. อบรม tepo lu. Gi dio oghe ni gi, gajo si barung tu banyok puwe. Bah, banyok puwe mujo ngamo. Amo nok bining nok belaki doh. Doh, wei tu, bining-bining, belaki-belaki. Ha, maso nok bining lah, meme ah. Mu nok bining masuk jawi doh ko, sai? Ai, masuk doh. Masuk bilo? Dok masuk hari tu, lari kot no hari tu tu. Ai, masuk doh. Yo. Alah, gi tepak oghe tu, wak lepote tu. มึงก็ ni gi aja si barung tu puwe banyok. Tak po, Amo deh. Mak takuk Be Yoh, ha? Awak yoh ma. Ha. Be Yoh yo tak leh. Bule Mak tu selalu gelewak mulai awak buje ado anok tu kah. Gi tepi, o dek, o tange yo, dek, o dek, o dek gelawak ko lah kopek. Amo, aku nyo gede sai, o Allah. Aku oghe tuo doh sai, o Amo. Aku ni Amo, aku tahu tak po tu. Ku gerak lalu. Be Yoh ni banyok kali doh. Ha, bilo? Hari tu. Ado buje Mek Wok tu. Oh, buje pun Mek Wok lah ku tak moh mbah sai. Buje mano doh? Doh buje Mek Wok 25 tu tu. Tapi yo dok keno, dok gilo tu. Doh, aku dok gilo nok make 25 dio sai. Ah, pelitik Be Yoh, hoi nok make 25 yo. Ah, nok wak apo buje Mek Wok tu, mato juling tengok kok tu paling kok ning. Belek cik. Ah, lawa Be Yoh. Lawa kok mano? Ku tak moh mbah lah. Hari tu buje sore gi tu. Buje namo Rahni tu. Ah, hok tu นักร้อง. Ah, นักร้อง. Bagi nok Be Yoh tak mek. Mek wak apo? Buje, oh. Wak parok lah nasik. Lah. Bah yo นักร้อง Be Yoh. Oh, tak kok นักร้อง tak yo. Duk dapo pun bowok lagu. Gale lemu pun bowok lagu. Duk menyapu pun bowok lagu. Bowok lagu mato. Ah, มึงก็นักร้อง. Tak kok นักร้อง yo. Aku kelik mai, koyok letih nok lehak nok tido kok. Bowok lagu mato. Lagu apo yo? Duk bowok lagu. Abe tasa de kache, abe de ni aye, abe tasa de kache. Atau ayo pop, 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 tu buah naik pelangi. Ah, nok jadi นักร้อง, banyok นักร้อง lagi, oh. Ni lagi oghe apo dulu tanyo, pok นักร้อง buleh, Amo ni buleh bowok lagu. Kedok. Ni pasal mari pak mano pak dikiro gi sudu tu, pok นักร้อง. Ah. Kalu nok ซ้อมๆ di rumoh, ha? Ah. Pasal dio นักร้อง banyok lah ning, Be Yoh. Be Yoh tu, pelek-pelek lah ning, pok TikTok sajo. Ah, pok dale TikTok sajo. Ha. Eh, saloh cek banyok sai. Sajo, yo. Jadi mung nok turut ku. Ah, Amo nok turut ni Mak. Ha. Gi tepak oghe tu mu nok turut ku, mu nok ngi Lutfi lah ku ni. Ah, be, jadi Amo nok mangi Lutfi ko Be Mak ni. Oh. Gi tepak oghe-oghe tu kalu temu tino tak soh koyak lah ku doh bining tu. Keno? Doh, kalu gi temu pak oghe napok tino-tino buje-buje tak soh koyak lah ku doh bining. Tak soh koyak meme doh bining. Yo tak oghe tino? Ah, tak leh, he. Tak po lah. Oh. Dio buleh tu mung sore ku sore. Tak po lah. Eh, sapa putih perut. Amo kenye perut ning make nasik banyok. Oh, ha, doh tu. Doh. มึงก็ nok janji? Wak yo apo supoh? Jange wak lepote. Okey. Oh, We Yoh. Iya, We Yoh. Ha. Be Mak ni tak harak sungguh nga Amo We Yoh deh. Tak harak lo. Sak ni koyak doh mari juni pun koyak pulok. Eh, mu tak leh katek he, muka pucuk dio. Beci We Yoh. Beci ko ano sai. Wah, Be Mak ni bohong-bohong sungguh We Yoh. Dio bohong tu bohong bako we tu Be Mak tu. Allah, bohong bako lah mano tu sai. Yo bohong-bohong ni. Oghe satu kapung tu tubek bih gi duk pade. Gino hai. Yo bohong tu oghe satu kapung tu gi duk bih pade. Yo bohong kito gino. Yo koyak atau lah tu. Ah, ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชา nok mari bagi berah. อ๋อ คือว่าสะมามันโม้ว่า ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาจะมาแจกข้าวสาร แล้วมันบอกแล้วประชาชนในหมู่บ้านนี่ ปากกลางเราก็บอกทั่วเลย ไปรอที่สนามแข่งบอล Gi duk nati di pade bola. Lepah tu, yo gi duk koyak lah, pagi lah pukul 9 tu, Prayut nok bagi berah. Oh, oghe kapung pakak gi, pakak gi, tahu pakak gi, tak tahu lah. Lepah tu, yo goyak habih, goyak habih. Sapo mujo gak temu nge tok wok? Ah, mujo temu nge tok wok ko? Ha, tok wok gi tanyo, "Bok di mano, gi mano? Nok gi mano?" Ah, tu. Temu anok daro mo tu nok gi bagi berah. Bagi berah mano? Demek di wak ku belana tu. Oh, mujo temu tok wok goyak. Oh, lagu tu Samak. Bemak yo over tu kecek bahang. Oh, Samak ni tok leh sungguh. Yo bahang-bahang sungguh. Tok leh doh harak yo. Oh. Ah, gi. Bagi tu nok gi ni nok gi mano? Lah. Duk kecek betul male ni tok dok tahu lagi. Ai, aku baso dio, oh, ore tuo doh mato bekure ni. Kure denga. Alah, kure denga geno lu. Oh. Doh, kito nok gi di mano uka-uka ko mano ku tok ceroh lagi. Ai, uka nok tepo anok rajo Si Barung kok mano, mu goyak wi ceroh sikik. Jadi gini. Jadi tok rajo kito tu duk sabut denge mok cik tu, mugo dio nok lah. Rajo Si Barung tu wak bini. Mugo mok cik lah buleh nganung doh 3 bule. Mu lo goyak gaduh sangak. Kak gi jadi geno ni goyak prup, prup, prup. Oh, jadi nyato yo. Jadi tok rajo kito tu, dio tu nok mek anok rajo Si Barung tu nok wak bini. Jadi tok rajo kito tu nok mek anok Si Barung tu nok wak bini. Ha. Bah mek nok de geno? Tu lah yo tokmoh lah, mugo mok cik tu peruk besa 3 bule doh, Be Yo. Oh, jadi mok cik tu peruk besa doh. Bah, kito nok gi turuk di mano kak tu? Rajo Si Barung duk ni. Oh, negeri gapo ni? Mu tahu ko, nok tanyo Lutfi lu. Ha, tanyo Samak lu. Ha? Oh, gi, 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 gi. Lah, tu lah kayak palo lajok jale. Senyak lu. Yo. Hai, hai. Nati dulu, nati dulu. Geno pulok? Nok gi tu wi tahu buku lah. Nok gi di mano, kapong mano? Tu. Duk goyak doh. Atau kito nok gi di Rajo Si Barung tu, di Rajo Si Barung tu, di negeri Papua banyok. Doh, bah geno keno gi uka dok, ku tok pehe yo tu. Geno keno gi uka tu? Jadi rajo kito tu lah janji yo tu. Oh, rajo kito janji yo tu nok ambik anok yo wak bini. Ha. Bah tu lah mok cik di rumoh tu lah, dio nganung. Atau tok jadi, mugo yo tok leh anok 30 tahun doh, Be Yo. Oh, mugo mok cik tu takdok buleh anok lamo doh tak apo kah? Yo buleh boh rajo kito tu nok ambik anok Si Barung wak bini tu. Jadi nganung. Ha. Takuk peng mok cik. Ore laki nok bini duo ke? Hai. Tak gitu ke? No, yo buke doh. Tok leh dok harak eh, ore tino lo ni lah. Mok cu ku di rumoh ku tok harak, oh. Tok harak ano yo. Aku doh pelek banyok hari doh, wak buh lecu berapo. Aku tok harak. Tok leh. Tok leh, kito laki bini keno harak. เชื่อใจกันและกัน เราเป็นผัวเมีย เราต้องเชื่อกันและกัน พรรค์นั้นไม่ได้เลย Be Yo. Tok leh harak ni, mugo ore tino maing โทรศัพท์ aku tok harak. Ore maing TikTok maing gapo, aku tok harak ni. Tok leh. Keno harak kito laki bini ni. Bah geno lagi ni? Ha, mari. Oh. Wak lagu, he. Eh? Wak lagu lah, he. Wak lagu. Ambo wak tok leh, Be Yo, oh, soro pecerik. Eh? Soro jadi pecerik. Soro cerik, soro เสียงสูง wak tok leh wak, Be Yo, oh. Wak lagu gi lah, tok wok kito nok denga nu, adik kakok kito duk depe ni mari กำลังใจ nok wak denga. Kato Said ตะลุงศิลป์ nok wak lagu. Demo ha. มาให้กำลังใจหนังเดะกิ ตะลุงศิลป์ คืนนี้ ร้องแลสักเพลงไทย เห็นว่ามึงไปทำรายการนี่ว่า ไปทำรายการที่กรุงเทพใช่ไหม อ๋อ ใช่ แบยอ ผมไปทำรายการที่กรุงเทพ รายการอะไรเล่า รายการรถมหาสนุก ไหนบอกให้ รถมหาสนุก รายการพอมาก็กระตุก รถมหา หมอประสิละ รถมหาสนุก พวก kreto tu พวกชอบ maing สนุก. Lah, รถมหาสนุก kreto gama rio. Oh, kreto gama rio. Oh, pehe doh, pehe doh. Peh dah. Oh, mu tayak yo gitu. Oh, kereta pok jual ike yo. Buke. Ado tu รายการ hok pete-pete tu we yo, hai. รายการรถมหาสนุก รถมหาสนุก Oh, ado พิธีกร yo seko tu. ผมไปรายการแล้ว ไปยะ รถมหาสนุกนั้น ยะรู้ไหม อ๋อ แล้วมึงไปไส ไปรายการ ไปแสดงอะไรเล่า ผมไปแสดงดีเกฮูลู อ๋อ มึงเก่งนะไสนะ ดีเกฮูลู มึงร้องได้ไสนะ ร้องได้แหละ อ๋อ วงไหนเล่า มีเลยวงผมนี่ วงอะไรเล่า วงมึง วง Anok Puyu อะไรเล่า เฮ วง Anok Puyu. วง mano Anok Puyu ni? วง Anok Puyu bok nu, nu, nu. Ado tu weh warna yo mato sipik-sipik tu. Ado warna yo mato sipik-sipik tu, bapa celek tu. อ๋อ วง Anok Puyu นั่นแหละ วง Anok Puyu ผมไปร้องเพลงในนั้นแหละ วง Anok Puyu เป็นร้องเพลง อ๋อ แล้วมึงร้องเพลง เพลงอะไรเล่า ฝากใจไปบ้าน อ๋อ มึงร้องเพลงฝากใจไปบ้าน นั่นแหละ ร้องแล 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 ร้องสักเพลง ได้แหละ ไม่พรือแหละ แต่ร้องได้ต้องให้ตังค์ก่อนแหละ สัก 500 400 ก็ไม่พรือละ อ๋อ เลยตั้งห้าไม้เลยนี่ นั่นแหละ มาไม่ได้เลยเนี่ย โต๊ะเวาะยังไม่ให้ตังค์เลย มาตั้งแต่นู้นนะ ยังไม่ให้เลย ไม่ได้ ต้องให้ตังค์ก่อน มาเล่นหนังเนี่ย มันต้องไอ้นั่นก่อน อะไร ไหว้ครูอะไร นั่นแหละ โต๊ะเวาะมันให้แล้วแหละนั้น ให้เยอะด้วย เราดีใจละ ลูกคู่กูแต่ละคนเนี่ยดีใจมากๆ เลย พอรู้ว่า ทำพิธีอะไรไว้ อันนั้นละพิธีของหนังตะลุงเนี่ยได้เยอะ แต่ละคนเนี่ยไม่นอนเลย Napok keras sore-sore tak dok tido doh. Tak dok tido doh, bahkan ngeroh grrr, grrr. Tak dok muit napok di tu, wak itu duit keras banyak kot sikit lah. Oh, cek dio wak, tenek, tenek. Cek dio wak nak angin, oh. Muka kau ye kito baru mai, mai juning. Mula gori. Tu. Wak lagu ni, lagu pamluah ni. ผมจะร้องเพลง ชื่อเพลงว่ารถมหาสนุก อ๋อ ชื่อเพลงว่ารถมหาสนุกไสนะ ลองแล ลองแล ลองแลที ลองแลที ได้ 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 แล้วจังหวะไหนอะ จังหวะดนตรีหรือว่าดีเกฮูลู ดีเกฮูลูแหละ นั่นแหละ ใครเล่าจะตีกลอง แล้วใครเล่าจะตี รำมะนา แล้วใครเล่าจะตีฉิ่ง ดูแล แต่คนฉิ่งมีคนหนึ่ง โอ้ย เขาหรอยจังหูเลย ถ้าตีฉิ่ง ใครเล่า นั่นแหละ โอ้โห ใครเล่าตีฉิ่งหรอยล่ะ Tok Wok kito lah. อ๋อ Tok Wok kito tu pandai ketok ฉิ่ง ni. Oh, pandai, tapi yo minto maah. Deh? Oh, mungkin yo sakit tange. Eh? Sakit tange? Yo, sakit tange we yo. Oh. Kok mano kito sakit tange? Dio baloh denge demo. Baloh sapo dio? Dio baloh denge Cik Wok. Baloh denge Cik Wok. Cik Wok mano? Hok sore tu Cik Umar. Hok sore tu WC. Cik Wok sore mano Cik Wok? Yo baloh denge Cik Wok, tange dio tu bekok tu. Pah tu kaki lagi keno jahit limo jarum, yo tahu dok? Oh, baik ke Cik Wok. Ore mano Cik Wok ni? Oh, baik ke bayar. Oh. Kalu bayar tengok tuai di. Tak seka bayar, tuai hello yo. Tuai hello. Ha, lah. Aku duk Mayo ni wak tigo kali tak dok ke namo Cik Wok le. Sapo dio ni? Beruk Cik Wok. Cik Wok kito ni gocoh nge Cik Wok. Yo gocoh beruk. Wo, hari tu aku suko yo. Eno yo. Yo lah, yo beli beruk baru aku. Oh, demo pegi jua, yo pecah cam. Berapo ribu beruk mu ni? Budok tu kato, beruk ni 3000, Cik Wok. Oh, ha, mu ambik gi 5000, ku dekoh di mung. Cik Wok dekoh di budok tu lah. Oh, tu yo pa, pa, pa. Nok tere naik nyo lah. Bah, beruk baru, beruk tok biaso naik nyo. Yo pa. Baik lah terjerak tu, bergerak selalu apo, telek lake jambe tu. Ha, telek lake tu. Tepi jambe ado pohong nyo, pohong tu, pohong kena si. Beruk tu kelih, tengok Cik Wok. Duk ita keling, nate budok ni, nate budok ni. Gi! Gi! Beruk tu, gi naik nu, aku lapa nyo mudo. Gi! Gi! Beruk tu kelih tengok dio. Start tu gom. Pah tu naik, dok kikih Cik Wok selalu doh. Kikih Cik Wok selalu doh. Oh, habih budok tu liar. Buleh duit 3000, itu 5000. Ino yo. Budok tu ambik beruk demo tok moh doh. Beruk demo tok moh doh gi jua Cik Wok, Cik Wok pasal make pong. Ikut demo wak ripo. Wak ri beruk yo beli budok tu pun teh sede. Tok 3000 budok. Mu ambik gi. Cik Wok yo make pong. Ambik gi 5000. Aku dekoh mek mung. Aku ambik palok akhirat. Aduh. Ambik palok akhirat. Ha. Yo pege duo tigo hari tu beruk nok kikih yo tu. Pah tu yo gi tambat di belake tu lah. Beruk yo murid tau. Itu kain sarung yo dijemo tu. Beruk tu mek soyok abih. Beruk mek soyok abih tu kain sarung yo. Muka Cek Wo tak nak wi nasi sehari itu. Pagi hari dengan petang tak nak wi dah. Beruk tu. Ya Cek Wo yo tak ingat ati, yo ikat panjang. Iyo mari selanyo, limut selanyo gitu. Beruk tu pa masinyo kain sarung yo mut nampak ute koto lah. Wuh, lajak jalan lah. Ya. Nampak pete kuto pade tagi Cek Wo tapa palo ku kuasa. Iyo tak leh tengok aku tembung selalu. Aku nak jabat sale, iyo nak tinok teke palo. Ah, tak apo. Cek Wo selalu lah. Tak apo lah. Oh. Lepas tu beruk iyo tu lah, mek kain sarung iyo. Iyo tambak, tambak, tambak iyo tu kan. Iyo tambak tu lah. Beruk iyo senyoh, senyoh kan iyo prah iyo tu. Payoh lah nak lari teke. Iyo tak ingat atau beruk tu tarik tali dah pun geleboh gilek nung. Aduh. Wak lagu ni. Wak lagu. Lagu tu lah, ฝากใจไปบ้าน นั่นร้องเพลงน่ะดิ ได้แล้ว ผมร้องเพลงได้ ไม่พรือ อ๋อ mu ร้องเพลงได้ sang yang โอ้ย เพื่อนๆ ผมเนี่ยนักร้องเพลง อ๋อ เพื่อนนั่นน่ะร้องเพลงอะไรนะ ใครมั่งนี่นักร้อง เพิ่งไม่รู้จักที่นี่ นักร้องเพลงดังๆ เพลงดังใน TikTok ใน YouTube แล้วก็ใน TikTok นั่นแหละมากเลย ใครหล่าวที่ดังๆ นี่ ถ้าผมพูดแล้วผมแลไปยอดเรื่อยๆ ว่าใครดัง ลองแลเลย ใครบ้าง ที่ผมรู้จักนะ หนึ่ง บึกมลายู อ๋อ บึกมลายู สอง ฮารุนฮิตัน ฮารุนฮิเต ฮารุนดำ อ๋อ นะ ดังๆ เว้ย แล้วก็สาม วังมาโย อ๋อ soghe mano ni Wang Mayo? Ada tu dia lecak tepi lembu tu. Kalau bayang nak tengok klip ya dalam YouTube, tengok dia lecak tepi lembu tu, ya buka cawak logeng. Kita, kita. Adik Wang Mayo. Pah soghe lagi, soghe lagi bio lagi. Hok ning sogho sedap ya. Oh, soghe ning. Soghe ni sedap sungguh, Be Yah doh, kalau Be Yah dengar kan. Pasal nak tiok selalu lah. Amo dengar dah gitu, Be Yah, yo buat lagu. Amo duk tepi ni, amo tiok. Oh. Mung duk tepi yo wak lagu ojo. Amo duk tepi yo. Pah yo naik tu, pah yo wak lagu amo tiok. Aduh lah. Aduh lah. Gini amo tiok. Yo naik yo tak tengok dah jijok kaki amo. Wak lagu ni. Boleh. Kunti, Ramana, ya ila ko, Ramana le, papang de, didi de. ได้ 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 หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้าน หัวใจคำนึง โอ้โห ร้องหรอยละมึงนี่เนี่ย นั่นแหละร้องเพลง ฝากใจไปบ้าน ผมร้องใน MP32 ไปแลดูเลยใน YouTube ในไทยรัฐทีวี ช่อง 33 รถมหาสนุก Dikir Hulu Anok Puyu. Aduh, duk kusena jugok Anok Puyu. Oh, sikit Anok Puyu, Anok Puyu. Mu sena hok lain dah. Sogho ki buat dah. Iyo deh, Anok Wan. Anok Wan. Anok Werung. Ai, Anok We, ike We ni. Oh, nama Anok Weng Weng tu budak Werung tu. Ai, wah, dengar, dengar. หลายหลายปีมา ไม่ได้กลับบ้าน หัวใจคำนึง Dah, dah, dah. Dah, dah, dah. พี่น้องเอ๋ย นานถึงสวรรคต พี่น้องเอ๋ย Gini punyo tok camak tok te baca ke mapuh ni. Buat molek sai. เอามาสาลิงมาเช็กเสียงก่อนไปเยาะ เช็กเสียงเลย นี่ผมจะร้องนะ พี่น้องเอ้ย ขอเสียงตบมือหน่อยเด้อ เสียงตบมือหน่อยละหนังลุงนี่ อ้าว mana bunyi panyok tu. Ko le, ขอเสียงตบมือหน่อย Mung kecek Melayu tak po. Minta tepuk tangan dah. Baik, nak buat lagu dah. Okay, thank you very much. Thank you.